پتہ نئیں ایہہ مرنا مگروں کدوں لہسی، آ بجلی دے بل ای ساڈا سر لے گئے، کھجل ہو گئے آں۔ اوئے ابا، اللہ دا ناں ای نہ لے جا، اللہ دا ناں ای نہ ویچ۔ اسیں ایڈی اوکھی پالی اے، کدے اسیں نمبرداراں دی زمین وچ ہوندے آں تے کدے کتھے ہوندے آں تے کدے کتھے ہوندے آں۔ اسیں چرا چرا تے پالی اے۔ پچھلی واری بھیڈ چا پھوکی تے ایتکی بکری لئی جاندا اے۔ او پتر، میں کیہ کراں؟ 20,000 میں کتھوں بھراں، مینوں دس۔ آ 13واں مہینہ بنیا کھلا، کوئی فصل کوئی نئیں ہیگی۔ جے فصل آئی وی تاں ٹائم نال دے تے بیٹھے آں، ریٹ اگوں لگیا نئیں۔ ہن آ اکو بکری اے بچہ، ہن جے ایہہ بل نئیں بھرنے آں تے میٹر پٹیا جاسی، مڑ اتوں مچھر کھاسی۔ پتر، ہن اللہ کرسی چنگا وقت آسی تے آ بے ایماناں توں جان چھٹسی تے حالات کوئی واہوا ہوسن تے اک واری صبر کرو، مینوں ویچن دیو۔ آپنے کول کوئی ہور راہ نئیں، بکری ویچنی پیسی۔ پتہ نئیں ایہہ گلوں کدوں گلاواں نکلسی۔ کیہ رولا پائی پھرنا ایں اچھو؟ او بھائیا یار، رولا کیہ پاونا اے؟ آ ایہناں دے درود پڑھدا پھرنا آں۔ بکری ویچن جاؤں آں۔ اوئے آ بکری تاں تیرے چھوہر نوں بڑی پیاری آہی۔ تے پچھلی واری بھیڈ دا سر لے کے اوہ پھوک دتی آہی۔ سارے ڈھور مکا دتے نیں، کیہ کروں ایں توں؟ او بھائیا، اگے آپاں جٹ لوک ہوندے آہے نا، تے مال مول آپاں، اوہدے سائیڈ تے آ کنڈیاں آلی واڑ کردے آہے بئی نہر نہ پوے، جیہنوں آپاں بھیڑیا وی آہنے آں، بئی مال نوں، بکریاں نوں، بھیڈاں نوں نہ پے جاوے۔ اوہ بھائیا پرانے دور دیاں گلاں تے پرانے بھیڑیے ہائے تے نہر ہائے، اوہناں توں مال بچاون واسطے آپاں واڑ ووڑ لا لیندے آہے تے کتے رکھ لیندے آہے، شکاری کتے۔ پر ہن والے جیہڑے بھیڑیے نیں نا، اوہ بھائیا چٹے دن مال لے جاندے نیں، آ بکری نگلدے پئے نیں۔ آ ویکھیں نا، ہن جدید بھیڑیے تے نہر آ گئے نیں، ہن اوہناں نوں نئیں روکیا جاندا۔ ہن آ ویکھ، آ پے گئے نیں میری بکری نوں، آ لے گئے نیں سر میری بکری دا، آ نہر کھا گئے۔ نئیں روک سکنے، نہ کوئی واڑ ای تے نہ کوئی اگوں بندوق لے تے کھلیاں بئی اوہنوں مار لئیے۔ کجھ نئیں کرن جوگے تے ہتھاں دے وچوں بکری جاندی پئی اے۔ میرے پتر نوں بڑی بکری پیاری اے، آخری بکری۔ مینوں دس، چلو ہن تاں میرے کول بکری اے، میں ویچ تے لاہ لیساں بل۔ ایہہ حالات رہے تے بھائیا، بالاں نوں مچھر کھاندا اے، مڑ اگلی واری گردے ویچ تے بل لاہونا پیسی۔ گردے ویچساں۔ پے گئے نہر میری بکری نوں، پے گئے نہر میری بکری نوں۔